أرباب، هذا بنغالي كذاب أرباب. ليش بنغالي انت كذاب؟ ليش كذاب انت؟ انت هلا تقول هذا ما يشتغل، هذا ما يشتغل، كذاب. يلا برايك، برايك، برايك يلا. يلا برا، برا يلا. قواد بنغالي. شو في مشكلة انت؟ یہ سارا دن بات کرتا ہے، تم نے اس دن ہم کو مارا ہے۔ یہ باتیں کرتا ہے، یہ فورمین کو پتا ہے۔ طول سوي قرقر عند نفرات، سوي جنجال. تعال هناك تعال، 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 تعال هنا تعال. دیشی، تم پاگل مت بنو۔ آؤ کام کرو نا، ارباب آئے گا، ہم خود اس سے بات کرے گا۔ ہم کام نہیں کرے گا، جب تک وہ ارباب نہیں آئے گا، ہم کام نہیں کرے گا۔ وہ پھر ہم کو مارے گا۔ الو، السلام عليكم. ها، كيف بنغالي يشتغل ولا ما يشتغل؟ زين. بيعطيك بابا هلا 200 درهم. ايه، ايه، 200 بيعطيك زيادة معاش. انا بكره بيجي ان شاء الله. السلام عليكم. اوكي. السلام عليكم. وعلیکم السلام۔ ہاں دیشی، تم کام پہ کیوں نہیں آ رہے ہو؟ فورمین شاب، ہم کام نہیں کرے گا، ہم جا رہے ہیں ملک۔ کیوں کام نہیں کرے گا؟ ارباب شاب نے ہم کو کام سے نکال دیا ہے۔ بنگالی پاگل نہیں بنو، دو آدمی بیٹھا ہے ادھر، ارباب ان دونوں کو لے کے آئے گا، کام پہ لگائے گا، تم اس کے ہاتھ بیٹھو گے۔ بنگالی، تم ابھی کام کرو، ہم تمہارا معاش بڑھائے گا 200 درم۔ تم سچی بول رہے ہو؟ 200 درم بڑھائے گا؟ ہاں، بڑھائے گا۔ پھر ٹھیک ہے، تم جاؤ، ہم ابھی آپ کے پیچھے آ رہے ہیں۔ صحیح، ہم باغ پہ چلے جا رہے ہیں نا، تم باغ پہ آنا۔ بس ٹھیک ہے۔ صحیح ہے بنگالی نا؟ ہم آ جائے گا۔ جلدی آنا۔ کیسے کرے گا، کیسے رکھے گا؟ پتہ نہیں یہ سچ بول رہا ہے کہ نہیں، جب تک ارباب شاب نہیں آئے گا، ہم کام نہیں کرے گا۔ باغ میں جائے گا، مگر کام نہیں کرے گا۔ اس کی زبان پہ ہم کو بھروسہ نہیں ہے، مگر باغ میں جائے گا انشاءاللہ۔ کمال، دلاور۔ ہاں، فورمین۔ شما آ جاگہ صاف کو؟ آؤ۔ ہاں، فورمین، ما صاف کو، تو آؤ، شے صاف کنگا ہے۔ شے صاف کنے، اچو شی کنے، ڈولدار بی بی۔ آؤ۔ صحیح ہے؟ بس شر ہے۔ اچو بی بی کہ جاگہ، ای باغ، ارباب، اچو دلا بو، تیری شر ہے؟ ہاں، بس شر ہے۔ گوشا گچ مالوٹ ہے۔ دیشی، تم پاگل مت بنو۔ آؤ کام کرو نا، ارباب آئے گا، ہم خود اس سے بات کرے گا۔ ہم کام نہیں کرے گا، جب تک وہ ارباب نہیں آئے گا، ہم کام نہیں کرے گا۔ وہ پھر ہم کو مارے گا۔ نہیں مارے گا، ہم بات کر چکے ہیں ارباب سے، تم پاگل کیوں ہے؟ یہ دونوں کو وجہ سے ہم لاٹھی کھائے، ہم نے کام نہیں کرے گا۔ تم ان دونوں کو چھوڑو، تم کام کرو نا یار۔ ٹھیک ہے، ارباب آئے گا، ہم پھر کام کرے گا، ہم آپ کے ساتھ کام نہیں کرے گا۔ بنگالی سے ہم بات کرنا بھی نہیں چاہتے ہیں۔ تم کس موڈ کے ہو یار؟ شما دوئیں ہوشار کام کنے گا، آودایا برتا، تو چیا گپ گوش دارگا ہے؟ ہر ٹیم بھائی میں گپا جنگا۔ تو آئیا یلہ دے سوچ نا۔ گڑا بنگالی تو بلوچ ہے نا؟ ہر بات پہ کام اڑانا ضروری ہے؟ تم ہم سے نہ، بات ہی نہیں کرو۔ آئیا یلہ دے نا، ما کہ گپ جنگا فورمین ءَ، تئی چی ضرورت ہے؟ یہ ہر ٹیم فورمین میں برائی ہے کا؟ بس یلہ دیتی نا، گنوکی یہ ہوش شتا۔ ہاں، ہم پاگل ہیں۔ یہ دونوں صحیح ہے، ہم پاگل ہیں۔ تم پاگل نہیں ہو تو کیا ہو یار؟ بکواس نہیں کرو زیادہ۔ کمال دلاور، ارباب پیداک ئے۔ وعلیکم السلام۔ ڈاڈے ارباب، خیر؟ الحمد لله. ما يسوي زرع؟ لا أرباب. ليش ما يسوي زرع؟ أرباب، تراكتر ما حصل. ايه، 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 زين، زين. ايه، هذا مكان سوي زرع؟ زين أرباب، هذا مكان سوي زرع. زين بشوف، بشوف، تعال، تعال بشوف، تعال، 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 تعال بشوف. عيال شو سوي؟ تعال، ها، تعال، بس. تعال، تعال. ايه بنغال انت ليش؟ ہم کام نہیں کرے گا۔ لیش کام نہیں کرے گا، شو فی مشکل؟ آپ نے مارا ہے۔ ہم کام نہیں کرے گا۔ شو في مشكلة انت؟ یہ سارا دن بات کرتا ہے، تم نے اس دن ہم کو مارا ہے۔ یہ باتیں کرتا ہے، یہ فورمین کو پتا ہے۔ طول سوي قرقر عند نفرات، سوي جنجال. تعال هناك تعال، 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 تعال هنا تعال. تعال، تعال، تعال. وقف بابا، وقف، وقف، وقف. تعال، تعال، تعال بنغال، تعال، تعال، تعال. اسمع، يا بنغال، اسمع. انا قال انت في مسكين. هذا خلي، هذا كلش باكستاني بلوش. هذا يشتغل كم نفرات، اربع نفرات بلوش يشتغل، انت واحد بنغال يشتغل هني. انا في معلوم انت مسكين. ٹھیک ہے۔ انا بيعطيك انت 200 درهم، بيسوي زيادة معاش. انت اشتغل، لا تسوي كبر عند نفرات، عند بلوش. ارباب شاب نے بولا ہے، وہ ہم کو 200 درہم دے گا۔ لا، لا، لا. لا، هذا خلي بابا، انا بيعطيك انت، أرباب انا، انا بيعطيك. اعطيك انت 200 درهم زيادة في معاش. ارباب شاب، ہم ایمانداری میں کام کرتا ہے، وہ ہم کو چڑھاتا ہے، وہ سارا دن بات کرتا ہے فون میں۔ خلي، خلي، هذا انت اشتغل. اسمع كلام مال انا. ٹھیک ہے۔ اشتغل انت؟ زين بابا، انت اشتغل خلي انا بيعطيك 200 درهم. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. زين بابا؟ ٹھیک ہے۔ انت مسكين بابا، اشتغل عند مزرعة. ٹھیک ہے. زين؟ ٹھیک ہے۔ وہ ہم کو واسطے نہیں ہو۔ خلي، خلي، برايك، هذا، هذا برايك، انت اشتغل انا كبر انت. وہ جو کام کرے گا، ہم آپ کو بتائے گا۔ انت في رقم مال انا، في تلفون رقم في موجود. نفرات سوي قرقر عند انت، سوي جنجال انت، سوي تلفون عند انا. ٹھیک ہے. اسمع؟ ٹھیک ہے۔ خلاص بابا. ايه، تعال، تعال، خلاص، اشتغل عند نفرات. شو في مشكلة، هذا بنغال قول انا يشتغل، انت قول بنغالي ما يشتغل. انا خبر انت، خبر بنغالي انا اعطيك انت 200 درهم وبنغالي قول انا ما خبر انت. زين، هذا يشتغل سوا سوا، النفرات. زين، زين، ما يسوي جنجال. زين، زين. شوف هذا، بشوف جت هذا جديد. تعال، تعال، تعال بابا. تعال. هذا جت ما شاء الله. زين يا مدير. هذا ثنين سنة، هذا جت ما شاء الله. يا أرباب، ثنين سنة. ايه، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هذا زين ما شاء الله، مضبوط. أنا أقول هذا جديد جت. من جديد هذا جت هذا؟ أرباب، جديد جت. هذا جديد، ها؟ ما شاء الله، ما شاء الله، هذا جت جديد. الحين واحد شهر بيسوي زرع. زين. إيه، ما شاء الله، ما شاء الله. زين، مزبوط هذا. مزبوط. ما شاء الله. هذا مكان بيسوي زرع بعدين. زين. زين. هذا كم جلبة أنت في معلوم يا مدير؟ ها، أرباب. إيه، زين. زين، زين، زين. زين، بيسوي حساب، بيسوي حساب واحد جلبة كم قرا له يطلع. زين. زين؟ زين، زين. واحد جلبة وقت هذا جت في موجود بيسوي بالك، واحد هذا قصب، واحد يعني جلبة كم قرا له حسب. زين، شوف. زين. زين، أرباب، سوي زين. الميزان، زين؟ زين، أرباب. إيه، إيه. إيه. الحمد لله، ماي زين. زين، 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 إن شاء الله، زين. هذا كلش في مزرعة، في متروس، ها؟ ها، ها، ها. إيه، زين. زين، زين، إن شاء الله. كم قرطاس يشتغل؟ ثلاثة؟ ها. إيه، زين، زين، إن شاء الله، إن شاء الله. زين. أوكي، أوكي، زين. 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 بریان۔ ہر چربی بنگالیا بچار پیسریں۔ بنگالیا چا؟ شیخ دیما می خلافا گپ کنتی۔ ای سرپد نبی تی بنگالو۔ بات نہیں کرو۔ ارباب شاب نے بولا ہے، جو بھی آپ کو تنگ کرے گا، ہم کو بتاؤ، ہر وقت ارباب ہمیں۔ تو ہر وقت ارباب نہیں۔ دلاور۔ وہ آئے گا، ہم کو بتائے گا۔ کمال، کمال۔ شمے فورمین مانا نا۔ تو ہر وقت ارباب۔ دیکھ رہے ہو، ہم کچھ بات نہیں کر رہے ہیں۔ تم دیکھو اس کو۔ بنگالی، ارباب سے مت شکایت کرو، فورمین سے بات کرو نا۔ تم نے اس دن ہمارے شکایت کیا؟ یہ بلوچ بھائی نے آپ کو کچھ نہیں بولا۔ بات میرے سنو۔ چپ رہو، ہر وقت لڑائی، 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 لڑائی۔ تم میری بات سنو، تم جاؤ پانی کھولو، جت کو پانی دو۔ ہم کام کرے گا، اس کو لیکے جاؤ، یہ جائے گا۔ تم لوگ کیوں سمجھ نہیں رہے ہو؟ لڑائی، لڑائی۔ کمال۔ ارباب سے شکایت کروں گا، تم دونوں کو آؤٹ کروں گا۔ ہر وقت بنگالی سے لڑائی کرتا ہو، کیا آدمی ہے تم لوگ؟